Ca mi piddeva a cosa mamma mia. Oh, vitti ca mi spuntava a 4 e 50. Sarà un nessuno. Picciotti, ccà siemu. A rissi, semu un bloccatu della regione. Allora mi' mamma, travagghiari, se n'antra ca âmu a fari? Allora, mattate la squadra ca âmu a fari i frecce tricolori. Ok. Va bene, aspetta ca fazzu una virata. E io ti stampo una vasata. Chi è? Scende cassa, dottore? Aia, vassia, ma comu pazzu? Che fai? E tu puru cu iddu eri a sira? Sì, capitano, ma io 'un vippi nienti, ci giuru vieru. Ca mi sentu suonatu. Ma come, Maicol, come, non senti sta game? Ma ecco, è 4 e 52 te ne game. Ca ora mi jocu sti numeri. Ora mi sta facennu confondere. Chista è tutta a birra d'a sira. Mi stati facennu veniri i lanzari puru a mia. Picciotti, chi stati facennu, ah? Ma ecco, sei a 750 nodi, t'hai a ammazzari, eh? Sei nodi, c'è chi su rompe. Olé! A botta di sale! Ca a piccu stava sbocciannu vieru. Ma ecco, ma chi cosa fa? Ma chi fa, babbiamu? Vidi ca c'è a picciridda a casa, nun è ca pozzu arrischiari la vita pi tia, ma chi mi stai riciennu vieru? Cioè non te la becca casa. Non ti preoccupare, Mimmo. Mi', comu fai? Ma nun stava babbiannu. Ci stai facennu lu scherzu del sottosopra. Mimmo! Chi è, Maicol? I sati smuzzatura. U canusci a chistu, Mimmo, u canusci? Minchia, troppu diabolicu sì. Aspetta, fazzu un bellu velox. Cioè, ma veramente, ma veramente? Secunnu mia ci fa ristari mali. Ma siti fanghi vieru, lu sapiti? Lu sapiti, ah? Oh, ca mi staiu sintennu mali. Mi sta girannu a, picciotti, m'haiu a lanzari, mi sentu. Chi c'è, Mimmo? Chi è ca ti senti mali? Mi sta girannu a testa. Eh, fermati un secunnu, mettiti ddà, mettiti ddà. Mettiti ddà, accosta, accosta. Chi è, chi è? Ti gira a testa puru a tia o ti veni i lanzari? Gira a te, issa. Eh, c'è chi rilassa la tomba. Mimmo, se si senti mali, si voi, guidu iu. Aspetta ca addumu un attimu l'aria confezionata, ca mi picchia di spirari. Va megghiu ora, ah? Voi ca calu u finestrinu, ah? Se, arrivò u geniu, ca calu u finestrinu. Chistu è scoppatu tuttu da sutta. Ma che succede? No, nienti, capitano, tuttu a postu, tuttu a postu. Maicol, ci âmu a atterrari ca ni spuntò giustu la benzina a nuatri. Cosa, ma com'è ca ci sunnu dui piste? Sa scrusciu. No, i setarri, i setarri, Maicol, tira l'aria picchì si no s'ingolfa. Allora, chi stannu cumminannu? U muturi si sta ingolfannu. Ah, nun ti preoccupari, e piuttostu Mimmo, comu a finiri ddocu, com'è la situazioni? Eh, mi sa ca a mia 'un pottu posteggiari, mi sa. Mimmo, tuttu a postu, eh? Se, sentu u scrusciu. Ca ti liberai senza nemmeno. Ca sapuri hannu? Mimmo, mi sentu ncapu na vaicca. Mimmo, ci sta faciennu ballari a macarena d'aereo. Capitano, iu 'un m'a sentu, capitano. Oh, capitano, tuttu a postu. Ca mi aiutami. Sì, cosa? Ora ca iu lu è. Ca se piccassi la visse a mia cara, Mimmo. Ritorno di Mimmo, posizione 47, allineati. Tira u frenu a manu, Mimmo, tira u frenu a manu. Aiuto! Oh, Mimmo. Come, o capitano? Troppu incazzatu, eh. Buonu tu. E comu âmu a fari, trasemu? Amunì. Vaiu iu, vai tu. Amunì, 'un t'affissiari. Setti pi ottu 58, quattru e portu unu. Ah, perciò ccà siti, ah, 'un vi facistivu nienti? No, signore. No, tu nienti, però u caccia ca scrivintassivu ddà fora u viristi unni è posteggiatu comu è cumminatu, ah? Ma ecco, chi c'hai nta u cirivieddu? Iu a tia 'un ti lassu mancu u triciclo, no u caccia, l'F-35, ca poi a tia l'F-35 quannu trasisti ccà dintra ti pareva chi era u modulo pi fari a dichiarazioni di redditi, ma ecco, t'u ricordi chistu, ah, t'u stai ricurdannu? Minchia, ma eri propriu comu a calia. 'Un avia pagatu mai tassi. Mancu u scravagghiu cu l'ali canusceva, no l'aerei caccia. Ora vi ricu una cosa e poi 'un vi ricu cchiù nienti. Tu cerca di 'un biviri cchiù nienti e 'un jiri cchiù appressu ê fimmini, mi capisti? Ah, mi capisti? Picchì, Maicol, u sai quantu mi custanu a mia aggiustari l'aerei, ah? Faciti troppu dannu, troppu dannu. Sì, capitano. E pi ora mi fermu. Te sei un m'ha aspettato un minutu. Comandi, capitano. Passatu lu tabacchinu. Ok. Senza filtro. Ok.